Caˇ leh ngaˬ hui teˇ pawˆ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hpeuꞈ maˍ ve awˬ tehˬ awˬ na, Maꞈhtehˍ 24 awˬ hk'aw lo kaꞈ k'oˆ ve, suhˍ hk'awꞈ suhˍ baˇ ve hk'aˬ hk'e hpehꞈ la tuˬ awˬ lawn nyi leh, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo teˇ maˬ yiˇ tcuhˉ taˍ ve shiˍ maˬ chi aꞈ nyi ve awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le leh, teˇ maˬ teˇ maˬ le chi awˬ ha nyi leh maˇ k'oˆ, awˬ hk'awꞈ nawˉ k'awꞈ g'aꞈ nyi maˇ k'oˆ, Liꞈ hpu g'awˇ mehˍ cawˬ kaꞈ awˬ yanˇ tcuh sehˉ g'a ve awˬ hk'aw lo Liꞈ hpu maˇ g'awˇ, awˬ hk'aˇ lonˉ ceh k'oˆ laˇ ve chi hk'aˇ suh g'aꞈ yuˬ leh, hk'aˬ hk'e hpehꞈ la tuˬ ve awˬ yanˇ leh hk'aˬ htaˆ le le nyi a shiˍ pehˬ laˇ ve shehˆ hk'awꞈ kuiˬ g'uˇ suhˍ, shehˆ hk'awꞈ kuiˬ hk'awꞈ nawˉ chi aꞈ nyi leh fuiˍ leh, Liꞈ hpu g'awˇ nyi k'o hk'a dehꞈ shiˍ ve Maꞈhtehˍ 24 kaꞈ g'awˇ leh hpeuꞈ maˍ ve hkawˇ kaꞈ g'awˇ, awˬ hk'aw lo yiˇ tcuhˉ taˍ ve shiˍ maˬ htaꞈ mawˬ tuˬ yoˬ mehˍ. Roˉmaꞈ 11 a yeˇ uiˍ jaˇ ve teˇ maˬ cawˬ ve, hk'a dehꞈ dehꞈ k'o Roˉmaꞈ 9, 10, 11, shehˆ maˬ chi awˬ hk'aw lo Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui awˬ lawn bvuhꞈ ve yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui hk'aˬ hk'e te leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ aꞈ yonˍ la tuˬ ve awˬ yanˇ, maˇ heˆ lo k'awꞈ la tuˬ awˬ yanˇ chaw hk'aw lo k'oˆ a laˇ ve, chi pa taw ngaˬ hui hpeuꞈ maˍ ve liꞈ aꞈ nyi k'o kaꞈ, hpeuꞈ maˍ ve liꞈ ceh teˇ yehˇ k'o kaꞈ, na g'a kuiˬ cawˬ a. Yaꞈ hk'aˇ awˬ kaˍ awˬ nu awˬ lawn chi teˇ maˬ teˇ k'oˆ a ve laiˉ kaꞈ cawˬ k'o, oˇ ve awˬ k'oˆ awˬ lawn kaꞈ g'awˇ leh chi teˇ geh k'ai Yeˍsuˆ te laˇ ve le. Maꞈhtehˍ 24 kaꞈ k'oˆ a ve, hpeuꞈ maˍ ve teˇ hkawꞈ kaꞈ hk'a peu-eˬ nyi teˇ maˬ teˇ veuˬ law ve nyi a. Yeˍsuˆ kaꞈ k'oˆ ve, Daˍyeˍlaˆ k'oˆ ve kaꞈ Yeˍsuˆ k'oˆ ve hk'a shuˍ nyi a. Nyi a, tcuh yaˇ Pawˇluꞈ kaꞈ nyiˇ Teˇsaˍlawˇniˆ 2 hk'aw k'oˆ ve teˇ lawn teˇ ve a hk'e shehˆ maˬ shehˆ kaꞈ cawˬ k'o shehˆ lawn kaꞈ yehˇ. Oˇ hk'e te laˇ k'o nyi a, teˇ lawn 10 laiˉ g'aˇ k'oˆ a ve chaw hpawˇ hpawˇ k'oˆ laˇ ve awˬ g'aˇ chaw ca g'a maˇ na g'a kuiˬ hk'a biˇ g'a ve mehˍ. Chaw hk'aw lo Roˉmaꞈ 11, 9, 10, 11 hk'a peu-eˬ ve le, oˇ ve g'aw k'o g'a shiˍ ve ngaˬ hui Liꞈ hpu awˬ shuˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ chehˇ nyi htaˇ lehˬ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hk'aˬ htaˆ G'uiˬsha htaꞈ yonˍ la tuˬ k'awꞈ la tuˬ k'oˆ a laˇ ve, nyi a taꞈ sheˍ. Roˉmaꞈ hk'aw 144,000 g'aˇ maˇ k'oˆ a mehˍ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw le. Yaꞈ hk'aˇ chaw hk'aw lo Iˉsaˍreˍlaˆ chaw G'uiˬsha yonˍ la tuˬ k'oˆ a ve, yaꞈ hk'aˇ hpeuꞈ maˍ ve hk'aw k'o nyi a, naˍ baꞈ, ka naˉ uiˍ 7, ka naˉ 14 k'oꞈ ma hk'aw lo 144,000 g'aˇ ceh laiˉ pawˆ k'oˆ a ve kaꞈ lo, chaw chi teˇ g'uˬ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw G'uiˬsha leuˆ yuˬ leh ha lehˬ bon hkawˇ maˍ tuˬ ve yoˬ teˇ nyi k'o, hk'aˬ htaˆ le maˍ ve ceh suhˍ hk'awꞈ suhˍ baˇ htaˇ chaw chi tawˆ la tuˬ ve, hk'aˬ hk'e te leh tawˆ la tuˬ ve chaw chi G'uiˬsha yonˍ la tuˬ ve neˆ maˇ shehˍ teˇ hkui. Yaꞈ hk'aˇ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw G'uiˬsha yonˍ la tuˬ shaˉ hkiˆ g'aˇ hteꞈ hkanˍ maˍ chehˇ ve, ngaˬ hui awˬ baˬ hpawˇ chaw buˇ shaˉ shaw Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve kaꞈ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ ga piˇ jaˇ ve yaꞈ nyi. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw maꞈ bawˆ ve huˉ yiˍ g'a ve chi hk'awꞈ nawˉ hpawˇ k'aw bon yaˇ teˇ gaˬ ve yoˬ. Naˍ laˇ awˬ yaˇ maˇ gaˬ jaw tehꞈ maˇ shiˍ, Aˍmeˍriˆkaˍ bon yaˇ k'o ga jaˇ ve mehˍ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw leh a shu kaꞈ ca bawˆ kaꞈ yawˇ chi maˇ heˆ kaꞈ shu yawˇ shu bawˆ ve yawˇ htaꞈ maˇ g'a ve teˇ hkui oˇ hk'e hpehꞈ chehˇ ve. Chi pa taw oˇ hk'e teˇ maˬ ngaˬ hui dawˇ law g'aˇ hteꞈ coˇ caˇ leh bon hkawˇ na g'a ve hk'e a, teˇ nyi k'o Iˉsaˍreˍlaˆ chaw G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ, ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hk'aˬ hk'e te yonˍ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ awˬ bon hk'aˬ ma naꞈ laˇ ve chi htaꞈ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw kaꞈ nyi mawˬ tuˬ te leh, yawˇ hui htaꞈ te maw piˇ, yawˇ kaꞈ yaꞈ taw ve hk'aw lo G'uiˬsha hk'aw lo k'awꞈ la piˇ kaꞈ k'oˆ a ve, nyiˇ ceuˬ teˇ ceuˬ k'o ngaˬ hui Liꞈ hpu k'awꞈ nyi htaˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ ga piˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ bon lawˬ piˇ, oˇ hk'e htaˇ G'uiˬsha kaꞈ bon naꞈ laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve chi kaꞈ tawˇ hkawˇ hk'a dehꞈ cawˬ ve mehˍ. Chi pa taw Iˉsaˍreˍlaˆ chaw chi daꞈ ve chaw maˇ heˆ, teˇ hpawˇ dawˇ nyi k'o maˇ daꞈ. Yaꞈ hk'aˇ nehˉ chi baˬ maˇ hpehꞈ. Awˬ lawn hk'aˬ hk'e le? Teˇ hpawˇ dawˇ nyi k'o yawˇ hui nyi ma kaꞈ maˇ daꞈ ve yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ mehˬ k'ai ve hk'aw hk'aˬ hk'e le ngaˬ hui suh hpaˇ aˉ poꞈ veuꞈ k'aˇ mui sawˍ yehˇ awˬ ve yuˬ k'ai ve, yuˬ k'ai ve k'o oˇ kaˬ lo shiˍ daꞈ ve chaw htaiˇ chaw cawˬ. Oˇ hk'e kanˉ te chehˇ ve nyiˇ shehˆ meunˍ g'aˇ cawˬ ve htaiˇ chaw. Teˇ nyi hk'e htaˇ oˇ tiˍ daꞈ leh a, oˇ shaiˍ g'uˇ suhˍ law a laˇ mehˍ. Ngaˬ hui aˉ poꞈ k'aˇ yuˬ laˬ ve chi nawˬ awˬ pon k'oˆ leh hk'a ca te ve. Oˇ shaiˍ g'uˇ suhˍ ngaˬ hui aˉ poꞈ yehˇ awˬ ve teˇ nyi htuˉ hk'e te leh oˇ htaiˇ chaw chiˇ piˇ ve te meh. Oˇ shaiˍ shehˍ hpaˇ oˇ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw taˍ nuꞈ fawˉ laˇ ve k'oˆ ve yoˬ teˇ nyi a. Ngaˬ hui a, hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le? Chaw chi teˇ g'aˇ ngaˬ ve mawˇ vuiˬ paˍ yuˬ hiˉ yuˬ k'ai laˇ ve, ngaˬ geh mawˇ vuiˬ cawˇ kaꞈ maˇ g'a veuˬ hk'e k'oˆ ve taˍ nuꞈ laˬ ve, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw nyi ma maˇ daꞈ ve mehˍ. Ngaˬ hui k'oˆ piˇ ve chi ngaˬ hui chaw ha k'aˉ leh aˉ poꞈ chi bvuhꞈ ve nawˬ hui a laˇ k'o, shu yuˬ piˇ aˉ ve k'oˆ piˇ ve nawˬ mawˇ vuiˬ tuˬ ca hiˉ yuˬ la ve maˇ heˆ. Oˇ hk'e ceh ceh nyi ma ngeh ve chaw chi teˇ g'uˬ nyi nehˉ k'ai k'o yawˇ nehˉ nyi cha jaˇ ve mehˍ. Chaw chi teˇ g'uˬ nehˉ bon yaˇ k'o G'uiˬsha bon uiˍ jaˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ hui awˬ hk'aw lo paw la leh nyi, ngaˬ hui awˬ bon hk'aˬ ma g'a ve chaw ca bon uiˍ maˇ heˆ leh yawˇ ca maw piˇ ve te yawˇ k'awꞈ nyi cha jaˇ sheˍ ve nehˉ a kaꞈ chaw. Oˇ hk'e ceh ceh ve chaw mehˍ chaw chi teˇ g'uˬ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha maˇ chiˇ baˬ. Teˇ nyi k'o yawˇ awˬ yaˇ cawˬ. Chi pa taw, yawˇ hui awˬ yanˇ gaˬ la k'o, nyi taˍ sheˍ, suhˍ hk'awꞈ suhˍ baˆ ve awˬ yanˇ hk'aw lo Iˉsaˍreˍlaˆ chaw G'uiˬsha htaiˍ hkawˇ k'oˆ k'o leh, yawˇ hui chi mvuhˇ miˬ ve awˬ hk'oˆ hk'e te yonˍ la tuˬ, chi beuꞈ chi maˇ yonˍ ve le, maˇ maˇ 1% ceh cawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ baˬ hpawˇ chaw kaꞈ k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ miˬ chehˇ ve 2% bon yaˇ cawˬ ve. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw tehꞈ k'o 1% ceh chi keu le. Yaꞈ hk'aˇ, oˇ teˇ yawˇ k'o nyi sheˍ, national k'oˆ la k'o, chi mvuhˇ miˬ hk'oˆ aꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ tuˬ ve awˬ yanˇ gaˬ la leh, oˇ htaˇ ha lehˬ bon hkawˇ kaꞈ maˍ tawˆ baˬ paˍ tawˆ la leh, miˬguiˬ hk'oˆ kaꞈ g'aˇ hteꞈ maˍ tuˬ yoˬ, suhˍ hk'awꞈ suhˍ baˆ. Oˇ hk'e ve meh, chi pa taw, ngaˬ hui k'aw lawˉ g'a shiˍ ve nyi taˍ sheˍ. Chi teˇ hkui k'oˆ chehˇ ve hpeuꞈ maˍ ve k'awꞈ la sheˍ. Behˬ heh ma suhˍ maˬ, naˍ baꞈ nyiˇ teˇ maˬ le, suhˍ maˬ, suhˍ maˬ shehˆ maˬ cawˬ ve, a k'aw lawˉ teˇ maˬ yinˉ ceˇ suhˍ maˬ. Yinˉ tcuhˉ taˍ ve suhˍ maˬ hk'aw lo behˬ heh ma suhˍ maˬ tawˆ la ve, a k'aw lawˉ teˇ maˬ hk'aˬ hk'e le k'oˆ htaˇ lehˬ, oˇ teˇ maˬ behˬ heh ma hk'a dehꞈ k'o awˬ hkawˇ kaꞈ meuˆ ve tawˆ la ve naˉ. Meuˆ ve tawˆ la ve hk'aw lo chi hpeuꞈ maˍ ve hk'aw lo awˬ ha hk'e te yehˇ leh maˍ ve pa taw, oˇ hk'e yehˇ ve teˇ maˬ ve le. Behˬ heh ma k'oˆ leh oˇ teˇ pawˆ teˇ vaiˇ jaˇ ve kaꞈ hpehꞈ leh, maˇ na kaꞈ maˇ hpehꞈ, maˇ kaˇ kaꞈ maˇ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ yaꞈ. Chi pehˉ hk'e te laˇ nawˬ kaꞈ g'a na ve laˇ, kaˇ pehˉ te lawˇ hk'aˬ hk'e le. G'a chiˇ nyi ve g'a na ve le. Oˇ hk'e te htaˇ htaꞈ ma tawˆ la leh nyi, a k'aw lawˉ teˇ maˬ le. Miˬguiˬ hk'oˆ lo le, aˬ miˬ suhˆ cehˬ hawˆ cehˬ shehˆ pfuhˇ te k'o, teˇ pfuhˇ chi hk'a peu-eˬ toꞈ baˬ tuˬ ve yoˬ. Chi beuꞈ รัฐบาล taˇ tuˉ taˇ tuˉ k'oˆ ve lawˬ, teˇ nyi k'o jaˇ ve yoˬ. G'a g'a tuˬ maˇ heˆ lawˬ. Aˬ miˬ k'oˆ k'o aˬ miˬ meh, teꞈ cehˇ kuiˬ maˇ cawˬ, aˬ miˬ k'o aˬ miˬ ceh yoˬ. Hk'aˬ ma toꞈ baˬ ve naˉ, teˇ pfuhˇ k'o, shehˆ pfuhˇ ve teˇ pfuhˇ toꞈ baˬ ve. Behˬ heh ma naˍ baꞈ nyiˇ teˇ maˬ, laˇ tsuhˇ g'euˬ, laˇ tsuhˇ g'euˬ shehˆ pfuhˇ te k'o, teˇ pfuhˇ ve shehˆ pfuhˇ chi suhˍ teˇ hpehꞈ peuˬ ve. Suhˍ le, nyiˇ aꞈ k'oˆ gaˇ ve le. Oˇ hk'e te laˇ k'o, oˇ to nu shaˆ k'oˆ hk'a peu-eˬ suhˍ leh suhˍ tawˆ la ve naˍ maˇ shiˍ aꞈ. Laˇ tsuhˇ g'euˬ cawˬ maˇ jaˇ ve law. Nyi ceuˬ k'o oˇ hk'e ceh maˇ heˆ, laˇ tsuhˇ g'euˬ te luˬ ve naˉ, shehˆ pfuhˇ k'o teˇ pfuhˇ te luˬ ve. Behˬ heh ma naˍ baꞈ shehˆ teˇ maˬ, chi lehˬ iˉ kaˆ dawˬ hpehꞈ yehˇ hpehꞈ ve, iˉ kaˆ lawˬ k'ai hk'e ve neˇ leh น้ำจืด k'oˆ ve chi, dawˬ hpehꞈ ve iˉ kaˆ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve chi, Yeˍsuˆ iˉ kaˆ hk'aˇ jaˇ ve laˇ tsuhˇ g'euˬ. Teˇ hkui ngaˬ iˉ kaˆ naˍ bawˬ iˉ kaˆ tawˆ keu, shehˆ pfuhˇ te k'o teˇ pfuhˇ suhˍ teˇ k'awꞈ hpehꞈ k'ai ve, luˬ k'ai ve. Chi beuꞈ iˉ kaˆ kaꞈ yehˇ maˇ lawꞈ ve htaˇ miˬguiˬ chi ma cawˬ kaꞈ, a nyi k'o iˉ kaˆ cuˬ jaˇ cuˬ jaˇ k'o chi beuꞈ iˉ kaˆ maˇ lawꞈ ceˇ. Maˇ te ve leh cawˬ suh kaꞈ nyi gu cuˇ jaˇ. Iˉ kaˆ cuˬ jaˇ cawˬ ve ca tuˬ maˇ heˆ laˇ. Htaˇ miˬguiˬ hk'e hpehꞈ chehˇ ve, nyiˇ a shehˍ teˇ pfuhˇ ve hk'a peu-eˬ te luˬ ve hk'aˬ hk'e k'awꞈ hpehꞈ tuˬ le. Behˬ heh ma naˍ baꞈ awˇ teˇ maˬ, mvuhˇ nyi ha pa meuˬ keu, shehˆ pfuhˇ te k'o teˇ pfuhˇ te luˬ ve. Teˇ nyi k'o tawˆ la tuˬ, chaw hk'aw lo liꞈ hpu keu a laˇ ve nyi laˇ shehˍ, chaw hk'aw lo hpeuꞈ maˍ ve 8 nyi kaˇ naˆ ehˉ suhˍ hiˉ k'aw hiˉ k'ai ve, hpeuꞈ maˍ ve 8 mehˍ Yeˍsuˆ hkawꞈ le. Chaw hk'aw lo behˬ heh ma chi kaˇ naˆ hiˉ k'ai ve, awˬ k'awˉ ceh nyi shehˆ hk'awꞈ kuiˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e te awˬ hk'awꞈ nawˉ htaˇ k'awꞈ caˉ k'ai ve behˬ heh ma naˍ baꞈ ngaˬ teˇ maˬ, paˉ ceꞈ chaw yaˇ htaꞈ cheꞈ ve maˇ k'oˆ te luˬ ve. Teˇ hkui paˉ ceꞈ chi hk'aˬ hk'e ve naˍ cawˬ ve mehˍ le. Paˉ ceꞈ k'oˆ la k'o te luˬ ve hk'a biˇ yoˬ, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ hk'a peu-eˬ g'a yawˇ teˇ laˬ la k'o caˇ peuˬ ve. Awˬ hk'e tawˆ la ve, behˬ heh ma naˍ baꞈ hkawꞈ teˇ maˬ iˉ mvuhˇ nyiˇ k'awꞈ tawˆ la ve chaw hk'aw lo iˉ mvuhˇ chi maꞈ te le. Maꞈ yaˇ 200 laˬ g'aˇ. Laˇ awˬ yaˇ miˬguiˬ hk'oˆ teˇ laˬ hk'e cawˬ ve mehˍ, maꞈ yaˇ hk'awꞈ nyiˇ g'aˇ chaw hk'aw lo 200, nyiˇ laˬ maˇ heˆ mehˍ, 200 laˬ. Teˇ laˬ teˇ laˬ ve 200 pawˆ. K'awꞈ maˇ le, htaiˇ chaw hk'aw nyiˇ g'aˇ cawˬ naˉ, a laˬ 70 g'aˇ, awˬ viˉ nyi ma chaw hk'aw nyiˇ g'aˇ cawˬ le, 40 cawˬ laˇ. 200 laˬ g'aˇ chi maꞈ yaˇ. Aˬ htoꞈ ma ca te leh chi, Aˍmaˍgeˍdawˇ maꞈ te tuˬ laˬ ve yoˬ. Yeˍsuˆ nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ laˇ htaˇ k'o chi bawˆ ve teˇ g'uˬ yoˬ nyi. Maꞈ lonˉ lawˬ ve teˇ nyi k'o nawˬ leh, behˬ heh ma naˍ baꞈ suhˍ awˬ hk'aw lo awˬ viˉ teˇ hpaˍ le, oˇ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo lehˬ teˇ pawˆ teˇ mvuhꞈ hk'oˆ suhˍ maˬ k'awꞈ laˬ ve, k'awꞈ laˬ ve yoˬ. Chi aꞈ ca nyi k'o chi liꞈ mehˆ kaꞈ ciˉ paˍ k'ai ve le, hpeuꞈ maˍ ve Yeˍsuˆ ve nyi 8 te leh 9 k'ai ve hk'awꞈ nawˉ k'o le, 9 leh 11 k'ai ve oˬ. Teˇ geh liꞈ hpu teˇ nyi taw ciˉ g'aw a ca caˉ daꞈ ve le. Behˬ heh ma suhˍ maˬ chi aꞈ nyi laˇ sheˍ, hpeuꞈ maˍ ve 8 a k'awˉ teˇ maˬ teˇ geh g'aw laˇ sheˍ. Mvuhˇ naw ma lo vaˇ shiˍ aˬ miˍ shiˍ ce la leh, suhˆ cehˬ hawˆ cehˬ teˇ hpaˍ htaꞈ te luˬ ve, awˬ lawˉ peuˇ ve mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ teˇ g'aˇ behˬ heh ma meuˆ ve teˇ yanˇ, awˬ suhˍ hkawꞈ daꞈ ve vaˇ shiˍ leh aˬ miˍ miˬguiˬ hk'oˆ lo ce la ve yoˬ. Miˬguiˬ shehˆ pfuhˍ teˇ pfuhˍ htaꞈ maˇ k'oˆ, suhˆ cehˬ shehˆ pfuhˍ teˇ pfuhˍ htaꞈ maˇ k'oˆ, nawˉ ehˍ ve mvuhˇ nyi mvuhˇ daꞈ te loˬ. Te, nyi toꞈ ve lehˬ, hk'e te tuˬ yoˬ. Aˬ miˍ. G'uˇ suhˍ k'ai laˇ sheˍ le. Naˍ baꞈ nyiˇ teˇ maˬ, oˇ ve lehˬ laˇ tsuhˇ g'uiˬ hpawˇ le. Hk'a peu-eˬ oˇ ve shehˆ pfuhˍ k'o teˇ pfuhˍ te luˬ ve teˇ geh g'aw laˇ sheˍ. Mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ behˬ heh ma meuˆ ve teˇ yanˇ, aˬ miˍ toꞈ chehˇ ve hk'aw peu lonˉ htaꞈ shuˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ laˇ tsuhˇ g'uiˬ awˬ hk'aw lo baˬ kuiˬ ve yoˬ. Laˇ tsuhˇ g'uiˬ shehˆ pfuhˍ teˇ pfuhˍ lehˬ, awˬ suhˍ hpehꞈ la ve yoˬ. Laˇ tsuhˇ g'uiˬ awˬ hk'aw lo cawˬ ve teꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ shehˆ pfuhˍ teˇ pfuhˍ ve suh ve yoˬ. Haw loꞈ k'oˍ teˇ hpaˍ htawˇ shehˆ pfuhˍ teˇ pfuhˍ. Nyi le, hk'a peu-eˬ laˇ tsuhˇ g'uiˬ chehˇ ve chaw kaꞈ maˇ k'oˆ, tuˬ tuˬ shaˍ maˇ k'oˆ, iˉ kaˆ kaꞈ maˇ k'oˆ le. Oˇ hk'e luˬ ve, mvuhˇ hkawˇ nehˬ g'a laiˉ maˬ hk'e maˇ hawˍ daꞈ taˉ la kaˇ laˇ ve le. Hk'e k'o chi g'a na g'a ve le, ngaˬ hui nyi chehˇ ve nyi, laˇ tsuhˇ g'uiˬ ceh le, teˇ hkui iˉ kaˆ lawˬ k'awꞈ nyi k'ai le. Lehˬ g'uˇ suhˍ k'ai, naˍ baꞈ shehˆ teˇ maˬ, oˇ ve lehˬ iˉ kaˆ lawˬ lawˇ mehˍ mehˍ teˇ hpaˍ htaꞈ te luˬ ve, g'aw ga k'o g'aw laˇ sheˍ. Mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ shehˆ g'aˇ teˇ g'aˇ behˬ heh ma meuˆ ve teˇ yanˇ, aˬ miˍ tuˉ taˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, toꞈ chehˇ ve meuꞈ keu shiˍ lonˉ teˇ shiˍ, mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo ce la leh, iˉ kaˆ lawˬ shehˆ pfuhˍ teˇ pfuhˍ awˬ hk'oˆ htaꞈ maˇ k'oˆ, ce la ve yoˬ. Meuꞈ keu shiˍ oˇ ve lehˬ, hk'aˇ ve suhˆ meh ve yoˬ. Iˉ kaˆ shehˆ pfuhˍ teˇ pfuhˍ lehˬ, hk'aˇ ve suhˆ awˬ g'uiˬ hpehꞈ la leh, iˉ kaˆ hk'aˇ jaˇ ve pa taw, chaw maˇ maˇ suh ve yoˬ. Nyi a, iˉ kaˆ te laˇ k'o, iˉ kaˆ hk'aw chehˇ ve awˬ ceuˬ suh ve chaw kaꞈ, tuˬ tuˬ shaˍ kaꞈ, nyi sheˍ iˉ kaˆ dawˬ tuˬ k'awꞈ yehˇ ve nyi, iˉ kaˆ maˇ dawˬ maˇ hpehꞈ. K'ai te le ngaˬ hui, nyi chaw kaꞈ g'aˇ hteꞈ a shu te ve le chi a, G'uiˬsha te ve mehˍ. Hkriꞈ yaˇ htaiˍ hk'awꞈ peuˬ hk'awꞈ nawˉ hk'e te hpehˇ leh hk'e te tuˬ tuˬ G'uiˬsha te ve laˇ. Maˇ hawˍ taˉ oˇ hk'e leh nawˬ, ca teˇ naꞈ kaꞈ chiˇ taˆ ve k'oˆ gaˇ ve, chehˇ tuˬ maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ chi hk'e te ve chi, G'uiˬsha htaꞈ maˇ yonˍ ve chaw miˬguiˬ hk'oˆ teˇ htaiꞈ g'a hpfuhˇ g'a hkanˍ tuˬ G'uiˬsha te chehˇ ve, behˬ maˇ naˍ baꞈ shehˆ, awˉ teˇ maˬ lehˬ, mvuhˇ nyi ha pa awˬ g'euˆ maˇ ba le, naˆ hoꞈ k'ai tcuh ve ngaˬ g'aw a ciˉ na laˇ sheˍ. Mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ awˉ g'aˇ teˇ g'aˇ behˬ heh ma meuˆ ve teˇ yanˇ, mvuhˇ nyi shehˆ pfuhˍ teˇ pfuhˍ, ha pa shehˆ pfuhˍ teˇ pfuhˍ, meuꞈ keu shiˍ teˇ hpaˍ shehˆ pfuhˍ teˇ pfuhˍ luˬ k'ai ve pa taw, yawˇ hui ve awˬ g'euˆ shehˆ pfuhˍ teˇ pfuhˍ naˆ hoꞈ k'ai ve yoˬ. Mvuhˇ lawꞈ k'aw shehˆ pfuhˍ teˇ pfuhˍ awˬ g'euˆ maˇ ba leh, mvuhˇ hpeuꞈ shehˆ pfuhˍ teˇ pfuhˍ htawˇ, oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ awˬ g'euˆ maˇ ba. Chi pa taw te luˬ tuˬ ve le, cawˬ ceh maˇ heˆ mehˍ, cawˬ hk'oˆ kaꞈ te luˬ ve, caˬ shu ve iˉ kaˆ lawˬ nehˆ ve, laˇ tsuhˇ g'uiˬ iˉ kaˆ dawˬ tuˬ hpehꞈ ve leh, chaw miˬguiˬ hk'oˆ cawˬ ve suhˍ hpaˍ awˬ hpaˍ, tuˬ tuˬ shaˍ chaw yaˇ lehˬ, teˇ hkui co mvuhˇ hpehꞈ awˬ kaꞈ, a mvuhˇ teˇ hkui chaw awˬ k'awˇ ceuˬ kaꞈ laˬ ve teˇ hkui na sheˍ le. Chaw kaꞈ te luˬ, coˇ kaꞈ te luˬ, a laˇ k'aw peuˬ ve mehˍ teˇ ceuˬ le. Miˬguiˬ hk'oˆ ve chi awˬ shaˉ chi, chi ceh te laˇ kaꞈ chaw kaꞈ peuˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ nyi teˇ ceuˬ le kaꞈ g'aˇ hteꞈ te luˬ ve awˬ yanˇ gaˬ la tuˬ yoˬ. Naˍ baꞈ ngaˇ teˇ maˬ chaw yaˇ htaꞈ te luˬ ve fawˉ mehˍ ve maˇ k'oˆ, paˉ ceꞈ htaꞈ cuˇ leh te luˬ ve g'a mawˬ ve, cawˬ zuhˬ jaˇ leh maˇ g'aw mehˍ. Paˉ ceꞈ chi htaꞈ ca nyi k'o, chaw yaˇ ca kawˆ maˇ heˆ hk'a dehꞈ ca nyi k'o, awˬ ha paˉ ceꞈ chi le. Mawꞈ k'aw k'o, hk'aˬ hk'e naˍ mehˆ hpfuhˇ kaꞈ oˉ k'oˍ mvuh kaꞈ cawˬ ve, hk'awꞈ nawˉ kaꞈ cawˬ ve k'o, laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ le cawˬ kaꞈ maˇ keu leh naˍ, ngaˬ maˇ keu. Yaꞈ hk'aˇ, paˉ ceꞈ k'oˆ laˇ k'o, yaꞈ sho le te luˬ ve k'oˆ a kanˉ hteꞈ k'awꞈ te luˬ la ve, k'awꞈ yaˇ gaˬ la ve mehˍ. Leh laiˉ g'aˇ ca nyi k'o, oˇ ve paˉ ceꞈ k'oˆ laˇ ve ca nyi htaˇ, awˬ viˉ teˇ hpaˍ le, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le k'oˆ htaˇ, paˉ ceꞈ lehˬ oˇ kaꞈ hpehꞈ la ve hk'a dehꞈ ca nyi k'o, awˬ lawn k'o, yawˇ tawˆ la kuiˬ ve cawˬ awˬ hawˉ maˇ leh puiˉ miˬ k'awꞈ hpehˇ tawˆ la ve paˉ ceꞈ chi. Oˇ hk'e hpehˇ tawˆ la ve nyi leh k'o, oˇ hk'e k'awꞈ tawˆ la leh miˬguiˬ hk'oˆ chaw yaˇ kaꞈ k'awꞈ cheꞈ ve le, g'aˇ hteꞈ naˬ tuˬ te ve suh tuˬ tuˬ maˇ te mehˍ, yawˇ cheꞈ ve ceh. Oˇ hk'e te piˇ ve, chi htaꞈ ca nyi ve k'o lo g'aˇ hteꞈ tuꞈ hkanˍ ve g'a mawˬ ve. Leh oˇ ve hk'awꞈ nawˉ htaˇ behˬ mehˍ naˍ baꞈ hk'aw chaꞈ chiˆ ve maˇ heˆ k'o le, maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ chaw shehˆ pfuhˍ teˇ pfuhˍ htaꞈ te pehˍ ve, chaw hk'aw lo ca nyi k'o, maꞈ yaˇ oˇ ve yaꞈ sho k'oˆ ve nyiˇ ha laˬ g'aˇ k'oˆ tawˆ la ve, cawˬ zuhˬ jaˇ leh ngaˬ maˇ keu laˇ ve mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ hk'aˇ lonˉ tehꞈ mvuhˇ hteˇ k'awꞈ law sheh k'oˆ tuˬ yoˬ. Chi g'a na g'a ve, naˍ baꞈ suhˍ behˬ heh ma awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ teˇ mvuhˇ hk'oˆ suhˍ maˬ k'awꞈ tawˆ la ve, mvuhˇ hk'oˆ g'awˇ laˇ k'o lehˬ, hehnˇ jaˇ ve k'ai-o meh. Yaꞈ shu suhˍ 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 k'ai ve meh. Yaꞈ shu teˇ pawehˇ te luˬ ve, aˬ meh teˇ hkui k'o lehˬ, shehˆ pfuhˍ k'o, yaꞈ shu nyiˇ pfuhˍ leuˉ ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'oˆ k'awꞈ chiˇ paˍ laˇ ve chi haˆ k'ai le. Hk'e law chi teˇ na na oˇ te ve, nyi sheˍ le, ngaˬ hui taˍ ve nyi chi g'a mawˬ ve, chi maꞈ yaˇ nyiˇ g'aˇ hk'awꞈ nawˉ teˇ hkui nyi chi awˬ hk'oˆ k'awꞈ laˬ laˇ ve, naˍ baꞈ awˬ leh ve chi aꞈ ca nyi laˇ k'o, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le k'oˆ laˇ k'o le, ngaˬ hui mvuhˇ hk'oˆ suhˍ maˬ chi aꞈ nyi laˇ sheˍ. Mvuhˇ hk'oˆ suhˍ maˬ chi awˬ leh teˇ maˬ G'uiˬsha miˬguiˬ hk'oˆ lo nyi ma zuhˆ ve awˬ hk'aw lo, chaw yaˇ k'o maˇ heˆ k'o miˬguiˬ chi hk'oˆ lo te leh te luˬ ve tuˬ, tcuhˬ yaˍ ve kaꞈ teˇ htehꞈ hpehꞈ ve, te luˬ ve kaꞈ teˇ htehꞈ te leh awˬ hk'aw lo, oˇ ve awˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ, G'uiˬsha Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ caˇ paˍ neˇ haiˬ Saˍtanˍ leh neˇ yehˇ ve Hkriꞈ aꞈ caˇ paˍ leh neˇ yehˇ ve maˇ heˆ ve pawˇ lawˉ hpehꞈ kaꞈ kanˉ te hehnˇ jaˇ ve yoˬ. Nyi a sheˍ, G'uiˬsha kaꞈ teˇ htehꞈ tcuhˬ yaˍ ve chaw yaˇ hk'oˆ hk'a biˇ naˉ, yaꞈ hk'aˇ oˇ teˇ k'awꞈ te laˇ ve G'uiˬsha yaˇ teˇ k'awꞈ nyiˇ mehˍ oˇ teˇ g'aꞈ jaˇ jaˇ ve oˇ hk'e te ve g'a mawˬ ve. Chi pa taw nyi a taꞈ sheˍ, behˬ heh ma k'awꞈ te laˇ k'o nyi le, awˬ yanˇ k'awꞈ ca shawˍ laˇ k'o chi awˬ shehˆ hk'awꞈ kuiˬ hk'awꞈ nawˉ taˍ leh hk'e te hpehˇ ceh laˇ ve, yaꞈ hk'aˇ yaꞈ shu ve aꞈ heuˆ peu-eˬ ve meh. Yaꞈ shu teˇ pfuhˍ k'o chi nyiˇ pfuhˍ leuˉ ceh hk'a biˇ k'awꞈ k'ai ve awˬ lawn teˇ maˬ nyi laˇ sheˍ. Yaꞈ shu aˬ miˍ oˇ ve k'oˆ ve maˇ heˆ laˇ. Chaꞈ chiˆ ve awˬ ha cawˬ ve htaꞈ ngeuˍ pfuhˍ piˇ ve k'oˆ ve chi hk'aw lo, yaꞈ shu naˍ baꞈ nehˉ k'ai la teˇ g'aw tuˬ teˇ chi hk'awꞈ le. Maˇ nehˉ k'o maˇ g'a caˇ maˇ g'a hawˇ. Nyi chi teˇ hkui te piˇ ve chi aˬ miˍ chi ngeuˍ pfuhˍ piˇ ve k'oˆ ve, ha k'ai leh aˬ miˍ g'uiˬ ngeuˍ pfuhˍ laˇ k'o, chiˆ jaˇ ve yoˬ. G'aˇ hteꞈ na tuˬ ve le. Leh yaꞈ shu laˇ tsuhˇ g'uiˬ nyi le, chaw hk'aw lo teˇ pui te luˬ ve chi teˇ hkui lehˬ, nyiˇ pui leuˉ a ve hk'a peu-eˬ k'awꞈ te luˬ ve yoˬ. Teˇ pawˆ lehˬ laˇ tsuhˇ g'uiˬ yehˇ maˇ g'a-oˬ meh. Iˉ kaˆ dawˬ maˇ hpehꞈ yehˇ maˇ g'a. Chaw kanˉ te chehˇ ve kaꞈ suh peuˬ ve, to nuˇ to shaˆ laˇ tsuhˇ kaꞈ suh peuˬ ve, iˉ kaˆ laˇ tsuhˇ lawˬ kaꞈ luˬ peuˬ ve yehˇ maˇ g'a. Oˇ hk'e ceh maˇ meh, mvuhˇ hk'oˆ naˍ baꞈ shehˆ teˇ maˬ ngaˬ hui iˉ kaˆ dawˬ hpehꞈ yehˇ hpehꞈ ve shu nyiˇ pui leuˉ a ve chi teˇ hkui lehˬ, hk'a peu-eˬ k'awꞈ te luˬ peuˬ ve. Chaw yaˇ chehˇ maˇ g'a-oˬ meh. To nuˇ to shaˆ kaꞈ chehˇ maˇ g'a-oˬ meh. Oˇ hk'e k'ai ve. Leh naˍ baꞈ awˇ teˇ maˬ nyi a taꞈ sheˍ, mvuhˇ cha chiˆ ve chiˆ jaˇ. Chiˆ jaˇ leh chaw kaꞈ teˇ teˉ k'awꞈ chiˆ laˇ ve chi oˇ ve shiˉ g'oꞈ hk'e le k'ai ve k'oˆ ve taw, yaˇ gaˬ ve meh. Mvuhˇ cha chiˆ jaˇ ve g'aw nyi nawˬ maˇ heˆ dawˇ k'o le, a meh teˇ hkui g'aw tuˬ yoˬ. Leh naˍ baꞈ ngaˇ teˇ maˬ nyi a taꞈ sheˍ, naˆ hoꞈ k'ai ve law k'o coˇ kaꞈ te luˬ law. Yaꞈ shu k'o teˇ leh shehˆ ceh teˇ hkui lehˬ hk'a peu-eˬ ce la peuˬ na sheˍ le, to to taˍ taˍ teˇ ceuˬ k'o le. Hk'a peu-eˬ paˆ k'ai leh, nyi a taꞈ sheˍ chaw lo awˬ k'awˆ la ve maꞈ yaˇ yaꞈ shu 200 laˬ g'aˇ ve yaꞈ, maꞈ chi teˇ maˬ awˬ meh hk'a lehˬ cawˬ ve Aˍmaˍgeˍdonˍ k'oˆ ve, Haˍmaˍ k'o Heˍbrehˇ hkawˇ, Haˍmaˍ k'oˆ la k'o hk'aw k'oˆ ve, Geˍdonˍ k'oˆ k'o lawˬ hk'oꞈ k'oˆ ve, lawˬ hk'oꞈ hkawˇ kaˬ lo maꞈ yaˇ 200 laˬ g'aˇ miˬguiˬ hk'oˆ lo laˬ leh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ca bawˆ la tuˬ ve teˇ nyi g'aw. Leh oˇ kaˬ lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ te pehˍ ve suhˍ teuˉ a ve chaw iˉ mvuhˇ k'awꞈ hk'a gaˬ g'uiˬ paw zuhˬ ve kaꞈ shehˆ a 20 kiˉ lo suhˍ maꞈ yaˇ maꞈ k'oˍ lonˉ 200 laˬ g'aˇ ve oˇ teuˇ tuˬ k'oˆ ve law. Chi hpehꞈ la tuˬ ve teˇ nyi g'aw. Leh awˬ leh meuˇ nyi le, miˬ heˆ jaˇ awˬ leh htaˇ, miˬ heˆ vaˇ shiˍ teˇ shiˍ ve 52 kiˉ lo ce la ve ceˇ mehˍ. Awˬ 2 kiˉ lo naˉ, 52 kiˉ lo e ceˇ. Oˇ, 1 kiˉ lo kaꞈ a mawˬ jawˬ ve awˬ cuˇ ce la ve aˬ. 52 kiˉ lo k'o lehˬ hk'a cawˇ e ve mehˍ. Aˬ htoꞈ ma pa taw ce la leh, suh suh naˍ maˇ suh teꞈ naˍ maˇ shehˍ k'awꞈ hpehˇ keu laˇ ve leh hk'a peu-eˬ. Viˉ nyi chi hk'e k'ai ve liꞈ hpu teˇ tawn g'aw shaˍ le. Shu awˬ kawˆ toˬ ha te suh a ve shu jaˇ mehˍ. Chi aꞈ nyi ve hk'aw lo ngaˬ g'a na g'a cawˇ ve mvuhˇ hk'oˆ suhˍ maˬ chi aꞈ nyi leh le, awˬ hk'aˇ chi hk'aˬ hk'e te ve g'a na g'a ve, G'uiˬsha yehˇ ve nyi behˬ ma suhˍ maˬ awˬ hk'aw lo tawˆ la ve mvuhˇ hk'oˆ suhˍ maˬ chi aꞈ awˬ yanˇ cuˇ leh g'aw le. A k'aw lawˉ teˇ maˬ chaw yaˇ hk'oˆ naˬ gawˬ ve gaˬ la piˇ lawˬ ve le g'aw sheˍ le. Oˇ htaˇ awˉ lawˉ pui ve mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ teˇ g'aˇ k'ai leh, yawˇ ve mvuhˇ hk'oˆ htaꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo ngeuˍ baˬ ve yoˬ. Haiˬ ve to nuˇ to shaˆ ve awˬ maiˉ htaꞈ hkanˍ yuˬ taˍ leh, yawˇ ve awˬ hoꞈ awˬ ha htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve chaw teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo chaꞈ chiˆ leh naˬ jaˇ ve pawˆ lawˆ k'uˉ teˇ hpaˍ cawˬ la ve yoˬ. Hk'e k'oˆ gaˇ ve pawˆ lawˆ k'uˉ ngaˬ na maˇ g'a. Lawˇ laˬ, behˬ tawˆ la ve laˇ, hk'e ve laˇ. Oˇ, chi a naˬ g'aˇ hteꞈ hpehꞈ la, awˬ cheˆ jaˇ leh oˇ hk'e te te laˬ ve laˇ, chaw a miˍ chiˆ hk'e le. Chi hk'e yoˬ, hk'aˬ hk'e lawˇ a meh. Nyiˇ teˇ maˬ, laˇ tsuhˇ g'uiˬ k'oˆ le nyi Yeˍsuˆ lehˬ teˇ pun ve chi beuꞈ nyiˇ pun leuˉ ve, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ lehˬ, yawˇ ve mvuhˇ hk'oˆ htaꞈ laˇ tsuhˇ g'uiˬ awˬ hk'aw lo ngeuˍ baˬ ve yoˬ. Laˇ tsuhˇ g'uiˬ lehˬ, chaw suh ve awˬ suhˍ hk'a shuˍ shuˍ hpehꞈ la leh, laˇ tsuhˇ g'uiˬ awˬ hk'aw lo teꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ suh ve yoˬ. Teˇ pawˆ lehˬ hk'a peu-eˬ te luˬ ve yoˬ. Chaw yaˇ te maˇ g'a meh. G'uiˬsha te ve, yaꞈ shu ngeuˍ pfuhˍ ve chi aˬ htoꞈ ma awˬ maiˉ cawˬ naˉ, ngaˬ awˬ maiˉ nyi tuˬ le nyi a chaw ka ve, to nuˇ to shaˆ ve awˬ maiˉ k'oˆ ve, naˍ baꞈ 666 teˇ hkui teˇ geh nyi tuˬ le chi hk'awꞈ htaˇ nehˉ ve, oˇ ve cawˬ ve chaw hui aꞈ, yaꞈ hk'aˇ yawˇ Hkriꞈ caˇ paˍ k'o ngaˬ awˬ maiˉ maˇ cawˬ ve g'aˇ hteꞈ k'awꞈ te ve, teˇ G'uiˬsha awˬ maiˉ cawˬ ve te piˇ chehˇ ve, leh k'awꞈ cawˬ chi g'a mawˬ ve leh, naˍ baꞈ shehˆ teˇ maˬ k'awꞈ k'oˆ ve yoˬ leh, iˉ kaˆ lawˬ le yaꞈ shu teˇ pun leuˉ a ve aꞈ, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ shehˆ g'aˇ teˇ g'aˇ yawˇ mvuhˇ hk'oˆ htaꞈ iˉ kaˆ lawˬ teˇ hpaˍ leh iˉ kaˆ tawˆ la kuiˬ ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ngeuˍ baˬ leh, iˉ kaˆ oˇ ve teˇ hpaˍ awˬ suhˍ hpehꞈ la ve yoˬ. Oˇ htaˇ, iˉ kaˆ hpawˇ htaꞈ caˉ daꞈ ve mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ k'oˆ ve, ponˬ laˬ htaˇ kaꞈ chi beuꞈ kaꞈ teꞈ chehˇ ve daꞈ ve daꞈ kehˬ ve Shehˍ hpaˇ-oˬ, nawˬ chi hk'e te ve lehˬ hk'aˬ hk'e le hteˇ cawˇ jaˇ ve yoˬ. Nyi a taˇ sheˍ meh. Chi dawˇ hk'aˇ cawˬ ve mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ laˇ ceuˬ cawˬ ve yoˬ. Iˉ kaˆ hpawˇ nyi a shaˉ ve ceˇ le. Nawˬ suhˆ taˇ taw cawˇ, suhˆ aꞈ nyi a shaˉ ve mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ cawˬ tuˬ ve a leh, teˇ g'aˇ leh kaꞈ mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ nyi a ve k'o, mvuhˇ naw tcuh yaˇ yaꞈ taw k'oˆ ve le. Taˇ te k'oˆ ve le. Choˬ kaꞈ k'oˆ ve chaw ca daꞈ maˇ heˆ. Nyi a taˇ sheˍ meh. G'aˇ hteꞈ te luˬ ve chi choˬ kaꞈ k'oˆ chehˇ ve, yawˇ chi hk'aˬ nyi iˉ kaˆ chi chaw yaˇ hk'aˬ ma te luˬ ve naˍ maˇ shiˍ. Hk'e chaw yaˇ hk'aˬ ma te luˬ ve chi yawˇ g'a kuiˬ ve chi hk'aˬ ma le, choˬ kaꞈ leh law jaˇ ve maw jaˇ ve k'oˆ ve, chi beuꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ chehˇ leh mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ chi a, G'uiˬsha nawˬ hk'e te ciˍ yaˍ ve iˉ kaˆ te luˬ ve chi cawˇ jaˇ ve yaꞈ, nawˬ law jaˇ ve chi hk'e te tuˬ ve k'oˆ ve nawˬ leh laˇ kaꞈ k'o, hpeuꞈ maˍ ve hk'aw le G'uiˬsha miˬ hk'oˆ g'aˇ hteꞈ te luˬ cawˇ, G'uiˬsha k'awꞈ jaw g'uˇ suhˍ k'awꞈ ha leh leuˇ yaˇ leh g'aˇ hteꞈ chiˇ mvuh chehˇ ve G'uiˬsha te ve cawˇ jaˇ k'oˆ ve yoˬ vaˬ. Chaw yaˇ chi g'a kuiˬ jaˇ ve, te luˬ ve, g'a kuiˬ jaˇ ve, G'uiˬsha law ve leh Peˍtruˆ k'oˆ ve hk'e yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw G'uiˬsha haˆ maˇ laˬ leh miˬguiˬ hk'oˆ lo Peˍtruˆ k'oˆ ve, nawˬ maˇ shiˍ laˇ, G'uiˬsha yeunˇ hkanˍ jaˇ ve meh. Awˬ lawn k'o, nawˬ G'uiˬsha maˇ mawˬ gaˇ shuˍ teˇ kaꞈ luˬ ve sheˆ ve, yawˇ haˆ laˬ laˇ awˬ hk'awꞈ nyiˇ g'aˇ leuˇ aˉ tuˬ le yaꞈ nyi. Nyi ve le, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ ha lehˬ jaˇ. Nawˬ chi hk'e te ve cawˇ jaˇ, te cawˇ jaˇ-oˬ ve, chi ca caw law-oˬ ve k'oˆ ve, yawˇ k'oˆ ve nyi nawˬ, chaw yaˇ chi nyi aꞈ, neˉ hk'awꞈ ma te cha te luˬ peuˬ ve, hk'a dehꞈ dehꞈ k'oˆ k'o nyi a taˍ sheˍ, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo htaˇ teˇ ceuˬ le hpanˍ ve daꞈ jaˇ mehˆ laˇ. Iˉ kaˆ lawˬ suhˆ cehˬ hk'a peu-eˬ dawˬ daꞈ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ venˇbaˆ te pa taw hk'aˬ hk'e le luˬ peuˬ la ve, hk'a peu-eˬ hkui ve gaˬ la ve nyi a. Chi k'oˆ chehˇ ve, awˬ lawn k'o, Hkriꞈ yaˇ ve awˬ suhˍ leh nawˬ hui tcuh kaˍ paˍ teˇ hpaˍ ve awˬ suhˍ htaꞈ yawˇ hui yuˬ sheˆ ve pa taw, nawˬ yawˇ hui htaꞈ awˬ suhˍ k'awꞈ dawˬ tcuh ve yoˬ. Yawˇ chi hk'e te g'a hkanˍ ve lehˬ cawˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ g'a kaˇ ve, chi Yoˇhaꞈ g'a kaˇ ve naˉ, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ hteꞈ k'oˆ leh G'uiˬsha chiˇ mvuh chehˇ ve, shehˆ vuiˬ g'aw laˇ sheˍ. Taˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ hkawˇ tawˆ la leh k'oˆ ve, Kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve G'uiˬsha-oˬ, cawˇ ve yoˬ. Nawˬ suhˉ jehˬ ve teˇ hpaˍ lehˬ hteˇ jaˇ cawˇ jaˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Teˇ chi hkawꞈ ka neˉ oˇ leh suhˍ, chaw yaˇ chi g'a kuiˬ jaˇ-oˬ ve meh. Luˬ ve sheˆ ve tcuh yaꞈ ve hk'a peu-eˬ maˇ k'oˆ, nyi nawˬ g'aˇ hteꞈ ha lehˬ chehˇ-oˬ ve, chi suh hk'awꞈ suh vaˇ maˇ kaꞈ kaꞈ te kuiˬ laˇ. Yaꞈ nyi te kaꞈ te kuiˬ laˇ. Hai, yaꞈ nyi chaw yaˇ hk'e te kuiˬ laˇ, G'uiˬsha hk'e te laˇ k'o, kuiˬ jaˇ-oˬ ve meh. G'uiˬsha yeunˇ hkanˍ ve htaꞈ pa taw leh, dawˇ hpfuhˆ tuˬ awˬ pon yeunˇ hkanˍ ve, a k'awꞈ la-oˬ. Chi pa taw nyi laˇ sheˍ le, mvuhˇ hk'oˆ teˇ maˬ peuˬ teˇ maˬ k'awꞈ nawˉ nyi taˍ sheˍ le. Mvuhˇ cha chiˆ ve ceˇ, chiˆ jaˇ, yaꞈ nyi dawˇ maˇ tawˆ k'oˆ ve teˇ hk'awꞈ le kanˉ g'aˇ hteꞈ maˇ la chehˇ ve, oˇ teˇ nyi tehꞈ maˇ hpehꞈ meh. Le, nyi laˇ sheˍ, teˇ geh k'awꞈ laˇ sheˍ. Mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ awˬ g'aˇ teˇ g'aˇ lehˬ, yawˇ ve muꞈ k'u htaꞈ mvuhˇ nyi awˬ hk'oˆ lo ngeuˍ baˬ ve yoˬ. Oˇ htaˇ mvuhˇ nyi lehˬ, chaw yaˇ hui htaꞈ aˬ miˍ chiˆ piˇ tuˬ kanˇ paˆ g'a ve yoˬ. G'uˇ suhˍ k'ai laˇ sheˍ. OK, hawˬ jaˇ chiˆ jaˇ ve oˇ ve lehˬ, chaw yaˇ hui htaꞈ hkui hkeuꞈ k'ai piˇ lawˬ ve yoˬ. Fawˉ mehˍ ve chi teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ htaꞈ kanˇ paˆ cawˬ ve G'uiˬsha ve awˬ meh htaꞈ yawˇ hui maˇ shawˍ maˇ caˆ k'oˆ ve yoˬ. Yawˇ hui venˇbaˆ maˇ dawˇ hpfuhˆ leh, G'uiˬsha htaꞈ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Chiˆ jaˇ, aˬ miˍ g'euꞈ k'ai le te hkeuꞈ k'ai ve, teˇ nyi k'o chiˆ tuˬ ve le g'aˇ hteꞈ. Ngaˇ teˇ maˬ miˬguiˬ hk'aw lo naˆ hoꞈ k'ai ve mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ k'oˆ ve teˇ g'aˇ nyi laˇ sheˍ. Yawˇ muꞈ k'u hk'u le leh htaꞈ haiˬ ve laˇ. Haiˬ ve to nuˇ to shaˆ ve k'aw jaw awˬ hk'oˆ lo ngeuˍ baˬ ve, to nuˇ to shaˆ ve k'aw jaw aˬ htoꞈ ma le. Yaꞈ shawˉ htaꞈ bon yaꞈ k'awˉ ceˬ ca mui ve teˇ g'aˇ yoˬ. Oˇ chehˇ ve haiˬ ve to nuˇ to shaˆ k'oˆ ve, yaꞈ shawˉ ngaˬ yehˇ ve le nyiˇ ceuˬ yoˬ ve, a k'aw lawˉ teˇ maˬ to nuˇ to shaˆ ceh yawˬ ehˉ k'oˆ ve lehˬ, heˍ paˍ, maˍ yaꞈ paˍ maˇ heˆ. Paw lawˉ hpehꞈ naˍ baꞈ teˇ maˬ haiˬ ve to nuˇ to shaˆ ceh Hkriꞈ aꞈ caˇ paˍ, to nuˇ to shaˆ ceh chaw mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ chaw tawˇ hkawˇ yehˇ ve ceh le chaw, oˇ k'aw jaw mui hk'aw nyi yawˇ chi Hkriꞈ aꞈ caˇ paˍ ve htaꞈ ngeuˍ baˬ piˇ ve k'oˆ ve, leh haiˬ ve to nuˇ to shaˆ ve mvuhˇmiˬ yawˇ oˉ peunˍ ve miˬguiˬ hk'oˆ lo nyi le, naˆ hoꞈ hpehꞈ la ve mvuhˇmiˬ oˇ ve awˬ hk'aw lo chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, naˬ jaˇ ve pa taw, a shu yawˇ ha tehˬ htaꞈ geuꞈ chehˇ ve yoˬ. Te ve le. Oˇ hk'e htaˇ hk'aˬ hk'e le, naˬ jaˇ ve teˇ ceuˬ htaꞈ maˇ k'oˆ, pawˆ lawˆ k'uˉ teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ k'oˆ, yawˇ hui g'a hkanˍ ve pa taw, mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve G'uiˬsha htaꞈ yawˇ hui maˇ shawˍ maˇ caˆ k'oˆ ve yoˬ. Yawˇ hui te ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ htawˇ maˇ dawˇ hpfuhˆ. G'aˇ hteꞈ tuꞈ hkanˍ jaˇ ve yoˬ. Hk'e g'a mawˬ ve le. Leh naˆ baˆ hkawˇ g'uˇ suhˍ k'ai le. Chaw hk'aˬ lo lehˬ nyi a taˍ sheˍ le, Euphrates k'oˆ chi iˉ kaˆ lawˬ, a k'aw lawˉ htaˇ G'uiˬsha hpanˍ ve iˉ kaˆ lawˬ le, Euphrates, Euphrates le. Oˇ htaˇ iˉ kaˆ lawˬ oˇ ve uiˍ jaˇ ve mehˍ. Oˇ teˇ hk'aˇ maꞈ yaˇ nyiˇ laˬ g'aˇ laˬ ve leh, oˇ ve teˇ yanˇ laˬ ve k'o, iˉ kaˆ lawˬ chi feˍ ve k'oˆ ve mehˍ. Aˬ te ngaˬ maˍ laˇ tuˬ awˬ ha chi iˉ kaˆ ceh uiˍ jaˇ ve, nawˬ meh laˇ g'uiˬ kehˉ a teˇ chi pfuhˍ kehˉ uiˍ ve mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ iˉ kaˆ chi hk'aˬ hk'e te ca feˍ tuˬ na maˇ sheˍ. Yaꞈ hk'aˇ oˇ teˇ nyi k'o feˍ leh maꞈ yaˇ iˉ kaˆ hk'aˇ suh laˬ ve, g'uˇ juˇ laˬ ve, nyiˇ ha laˬ g'aˇ iˉ kaˆ hk'aˇ laˬ ve. Chi beuꞈ maˇ jaˇ ve mawˇ taˆ jaˇ k'o caꞈ poˬ laˬ maˇ hpehꞈ mehˍ. Laˇ tsuhˇ g'uiˬ hk'aw maˇ k'oˆ, iˉ kaˆ lawˬ hk'aw teˇ g'aˇ g'aw laˬ ve caꞈ hk'eu maꞈ hk'eu nyiˇ laˬ g'aˇ oˇ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw laˬ tuˬ teˇ caˆ laˬ teˇ nyi k'o, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ hkawꞈ g'aˇ teˇ g'aˇ lehˬ, yawˇ ve muꞈ hk'oˆ htaꞈ oˇ Hpaˍraˆ g'uiˬ maˍ lonˉ awˬ hk'oˆ lo ngeuˍ baˬ ve yoˬ. Mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ lo chehˇ ve hkunˉ hawˉ hkanˇ teˇ hpaˍ chi maˇ jaˇ. Mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ hk'aˬ le, Asia hpawˇ yoˬ. Neˉ k'o mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ cawˬ ve Asia hpawˇ, jawˇmawˇ le mvuhˇ miˬ taˍ taˍ hk'a peu-eˬ k'oˆ ve teˇ hpaˍ awˬ pon yaꞈ k'aw gu tuˬ, iˉ kaˆ lawˬ oˇ ve feˍ k'ai ve yoˬ. Mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ a htoꞈ ma ca te la le chi, maꞈ bawˆ la ve, a shu ca bawˆ la le. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw chi beuꞈ bawˆ chehˇ ve maˇ jaˇ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ nyi k'o hk'e ceh teˇ maˇ heˆ sheˍ ve, oˇ la tuˬ yoˬ. Oˇ htaˇ, cawˇ shehˍ ma ve mawꞈ k'aw awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, haiˬ ve to to shaˆ ve mawꞈ k'aw awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, maˇ heˆ heˆ ve tcuh kaˍ paˍ mawꞈ k'aw awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, chaꞈ chiˆ ve awˬ ha sheh lehˇ tawˆ la ve htaꞈ ngaˬ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ ha oˇ ve teˇ hpaˍ lehˬ, paˍ htaꞈ shuˍ ve yoˬ. Nyi a taˍ sheˍ. Suhˍ hk'awꞈ suhˍ baˆ leh chi beuꞈ kaꞈ neˇ kanˉ hteꞈ te chehˇ ve shehˆ maˬ cawˬ ve mehˍ. G'uiˬsha shehˆ g'aˇ teˇ to, neˇ kaꞈ shehˆ g'aˇ teˇ to cawˬ law. Hk'aˬ nyi a mehˍ, chi liꞈ hpu daꞈ jaˇ teˇ nyi le. Chaw hk'aˬ lo, chaw kaꞈ yehˇ chehˇ ve chi, cawˇ shehˍ ma, cawˇ shehˍ ma, neˇ haiˬ, Saˍtanˍ, a shu-e vuiˬ lonˉ teˇ hkeh teˇ yuˬ mehˍ ce. Naˍ baꞈ nyiˇ teˇ maˬ cawˇ shehˍ ma kanˇ paˆ piˇ leh kanˉ g'aˇ hteꞈ te leh oˇ ve lehˬ, chaw hk'aˬ lo chaꞈ chiˆ ve to nuˇ to shaˆ k'oˆ ve haiˬ ve to nuˇ to shaˆ ce teˇ maˬ teˇ chi lehˬ, Hkriꞈ aꞈ caˇ paˍ yoˬ. Chaw yaˇ mehˍ. Chaw yaˇ teˇ g'aˇ kanˇ paˆ cawˬ jaˇ teˇ g'aˇ yawˇ yehˇ tuˬ yoˬ. Leh naˍ baꞈ shehˆ teˇ g'aˇ neˇ hpawˇ chehˇ ve chi hk'aˬ le, neˇ leh haiˬ ve to shehˍ mehˍ. Awˬ hk'aw lo maˇ heˆ ve tcuh kaˍ paˍ, liꞈ hpu awˬ hk'aw lo nyi k'o chi yawˬ ehˉ awˬ ha te hpu leh laˬ ve shehˆ g'aˇ cawˬ ve mehˍ. Chi shehˆ g'aˇ chi Hkriꞈ aꞈ caˇ ve maˇ k'oˆ, Hkriꞈ yaˇ hui g'aˇ hteꞈ te loˍ ve awˬ yanˇ gaˬ la ve. Nyi a taꞈ sheˍ, iˉ kaˆ lawˬ lonˉ k'o chi yaꞈ, Euphrates teˇ nyi k'o chi, uiˍ jaˇ ve nawˬ, chi feˍ tuˬ k'oˆ ve teˇ nyi k'o, oˇ hk'e te ve hk'aw maꞈ yaˇ nyiˇ ha laˬ g'aˇ cawˬ laˬ ve yoˬ. Chi beuꞈ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw k'o chaw paˉ ceh maˇ heˆ laˇ, chaw Iraq, Iran chaw paˉ nyi a. Chi iˉ kaˆ lawˬ mehˍ chi nyi a, Euphrates a shu k'oˆ ve chi, chi teˇ hkui hk'e ve mehˍ cawˬ shehˇ ve nawˉ chi na uiˍ jaˇ ve chi, guˇ cuˇ k'ai tuˬ k'o chaw teˇ nyi maꞈ yaˇ chaw paˉ laˬ ve hk'a peu-eˬ chaw nyi g'aˇ hteꞈ maꞈ chi ve te chehˇ ve Iraq, Iran tiˉ laˬ ve chaw paˉ laˬ ve chaw laˬ ve bawˆ laˇ ve. Hk'e oˇ hpawˇ nyi laˇ k'o awˬ g'aˇ hehnˇ jaˇ ve chi Iran mehˍ. Maꞈ yaˇ maˇ k'oˆ, oˇ ve maꞈ caˉ pehˍ jaˇ ve Iran yoˬ. Chi beuꞈ yawˇ teˇ hk'e piˇ leh chaw miˬguiˬ cheˇ cheˇ ve chi teˇ yawˇ teˇ maꞈ, oˇ ve caˉ hk'e te piˇ leh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw bawˆ tcuh ve teˇ nyi k'o chaw nyiˇ ha laˬ g'aˇ chaw paˉ laˬ tuˬ ve iˉ kaˆ lawˬ chi a, teˇ hk'aˇ laˬ ve yoˬ. Laˬ ve nyi a taꞈ sheˍ laˬ ve hk'aw lo chaw hk'aw lo hk'aw k'oˆ a ve chi Iˉsaˍreˍlaˆ miˬguiˬ ve mehˍ chi beuꞈ k'o ve shu heh te caˇ ve le. Lawˬ hk'oꞈ k'oˆ ve, Aˍmaˍkeˍdonˍ k'oˆ ve, Laˇ hkawˇ hk'aˬ k'oˆ naˉ, Aˍmaˍkeˍdonˍ k'oˆ ve, Haˍmaˍ k'oˆ ve hk'aw, keˍdonˍ k'o hk'oꞈ e ve, hk'aw lawˬ hk'oꞈ k'oˆ ve oˇ kaˬ lo maꞈ yaˇ nyiˇ ha laˬ g'aˇ laˬ tuˬ yoˬ. Maꞈ yaˇ chi maˇ nyiˇ ha laˬ g'aˇ chi hk'awꞈ kaꞈ laˬ ve le. Hehˆ paˍ kaꞈ maˇ shiˍ laˬ naˍ hehˆ paˍ yaˇ, Htaiˇ chaw kaꞈ oˇ k'ai naˍ maˇ shiˍ teˇ nyi k'o a, a shu maꞈ yaˇ ca te k'o Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ca bawˆ pawehˇ mehˍ oˇ, leh awˬ kaˍ awˬ nu laiˉ g'aˇ laˬ tuˬ yoˬ. Kaˬ lo maˇ oˬ ve Muslim chaw leh Muslim hpawˇ caˉ daꞈ leh hawꞈ daꞈ jaˇ ve chi hehˆ paˍ le teˇ nyi k'o, cawˬ laˇ, nyiˇ ha laˬ g'aˇ. Chi a pa taw chi aꞈ nyi ve awˬ hk'aw lo viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ nyi k'o maꞈ chi hk'e hpehꞈ la tuˬ ve aꞈ nyi ve teˇ yanˇ, hk'aˬ hk'e te g'a te tuˬ le k'oˆ leh chi awˬ hk'aˇ lonˉ ceh ca mehˍ. Hk'e leh chi aꞈ nyi ve awˬ hk'aw lo teˇ hkui ngaˬ hui awˬ maiˉ teˇ g'aˇ hk'aˬ hk'e te leh yawˇ te a laˇ htaˇ le, chi uˉ peunˍ ve suhˍ hk'awꞈ suhˍ baˆ hk'aw lo neˇ kanˉ te ve kaꞈ ngaˬ hui a ciˉ henˇ yuˬ cawˬ. Nyi a laˇ sheˍ, chaw hk'aw lo k'oˆ a ve a ciˉ g'aw a, chaw hk'aw lo suhˍ maˍ te a ve chi a le, mvuhꞈ hk'oˆ chi aꞈ miˬ hiˆ ve tawˆ la ve naˍ baꞈ suhˍ awˬ hk'aw lo nyi loˬ, chaw hk'awˇ hk'a shuˍ shuˍ Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Ngaˬ laˬ tuˬ yoˬ. A shu yawˇ awˬ to awˬ k'u nyi maˇ g'a k'ai leh, shu mehˆ g'uˇ suhˍ maˇ g'a yaꞈ taw tuˬ, nawˬ chehˇ taˍ ve a shu yawˇ ve veuꞈ k'aˇ htaꞈ haꞈ shaˉ chehˇ ve chaw lehˬ awˬ bon uiˍ ve yoˬ. G'uˇ suhˍ k'ai laˇ le ngaˬ g'aw le. Awˬ ha oˇ ve teˇ hpaˍ lehˬ, hkunˉ hawˉ hkanˇ teˇ hpaˍ htaꞈ Aˍmaˍkeˍdonˍ meh ve chehˇ kuiˬ lo hawꞈ daꞈ piˇ lawˬ ve yoˬ. Awˬ meh oˇ ve lehˬ, Heˍbrehˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ k'oˆ chehˇ ve Aˍmaˍkeˍdonˍ k'oˆ ve yoˬ. Haˍmaˍ k'oˆ hk'aw, keˍdonˍ k'oˆ hk'oꞈ e ve, lawˬ hk'oꞈ hk'aw laˇ, hk'aw lawˬ hk'oꞈ laˇ k'oˆ gaˇ ve teˇ maˬ yoˬ le. Oˇ kaˬ lo maꞈ te tuˬ ve nyi la g'aˇ, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ suhˍ g'aˇ teˇ g'aˇ lehˬ, yawˇ ve mvuhꞈ hk'oˆ htaꞈ mvuhˇ haw awˬ hk'aw lo ngeuˍ baˬ ve yoˬ. Oˇ htaˇ, bon yehˬ lonˉ awˬ hk'aw lo k'aw jaw lo bvuhˬ jaˇ ve awˬ hkawˇ tawˆ la leh peuˬ ve yoˬ. Peuˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve naˉ, awˬ leh gaˬ ve teˇ hkui le. Oˇ htaˇ, mvuhˇ teˇ poꞈ-eˬ ba ve, awˬ hkawˇ laiˉ ceuˬ bvuhˬ ve, mvuhˇ tawˍ ve leh miˬ hiˆ jaˇ ve chi teˇ hpaˍ hpehꞈ la ve yoˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ lo chaw yaˇ taˍ cawˬ la ve teˇ nyi htaꞈ taˍ leh, chi taw taw miˬ hiˆ jaˇ ve teˇ pawˆ kaꞈ maˇ hpehꞈ jaw sheˍ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ nyi k'o hpehꞈ la tuˬ ve, venˇ lonˉ lehˬ hkoˇ k'ai leh shehˆ hkoˇ hpehꞈ la ve yoˬ. Mvuhˇmiˬ teˇ hpaˍ ve venˇ teˇ hpaˍ htawˇ paˆ e ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ hehnˇ jaˇ ve nyi ma zuhˆ ve a pehˉ meuˇ g'uiˬ keu taˍ ve kawˆ Baˍbuˍlonˍ venˇ htaꞈ taw piˇ tuˬ, venˇ oˇ ve haꞈ yawˇ dawˇ nawˇ chehˇ ve yoˬ. Haꞈ kaꞈ k'oˆ le, htaꞈ k'oˆ gaˇ ve laˇ. Lawˬ hk'oꞈ oˇ hk'e nyi taˍ leh Teˇ g'aˇ laˇ sheˍ, coˇ hk'a peu-eˬ mehˉ k'ai leh, hkaw pui teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ k'awꞈ mawˬ ve yoˬ. 30 cawehˬ cawˬ ve vaˇ shiˍ lonˉ teˇ hpaˍ mvuhˇ naw ma lo te leh, chaw yaˇ hui awˬ hk'oˆ lo ce la ve yoˬ. Vaˇ shiˍ fawˉ mehˍ ve teˇ ceuˬ htaꞈ pa taw, chaw yaˇ hui lehˬ G'uiˬsha htaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ k'oˆ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, fawˉ mehˍ ve oˇ ve lehˬ, uiˍ jaˇ hehˇ jaˇ ve pa taw yoˬ. 30 cawˬ k'o, shu kaˇ laˇ ve k'awꞈ k'oˆ tawˆ ve k'o, 52 kiˇ lo k'oˆ ve le. Chaw kaꞈ 30 cawˬ k'oˆ ve, oˇ hk'e cawˬ k'awꞈ k'oˆ laˇ k'o, 52 kiˇ lo hk'e cawˬ ve k'oˆ ve. Chi aꞈ ca nyi k'o, ngaˬ hui nyi laˇ sheˍ le. Mvuhˇ hk'oˆ suhˍ maˬ chi aꞈ nyi sheˍ, teˇ maˬ peuˬ teˇ maˬ hpehꞈ la ve chi aꞈ ca nyi htaˇ, awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, hehˇ jaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ la ve, awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo chi taw taw hk'e te hkanˍ g'a ve maˇ k'oˆ, g'a hpuˇ tuˬ ve awˬ ceuˬ chi aꞈ ca nyi htaˇ, Liꞈ hpu hk'aw ca nyi k'o, nyi sheˍ, chi lehˬ chaw yaˇ te maˇ g'a, G'uiˬsha te ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui chaw hk'aw lo Hkriꞈ yaˇ chehˇ-oˬ nyi le, chaw hk'aw lo ngaˬ hui chi taˆ ve k'awꞈ nawˉ k'o, baˬ ve hpehꞈ la tuˬ ve chi, chi suhˉ k'oˆ k'o, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la tuˬ le. Suhˍ hk'awꞈ suhˍ baˆ awˬ hk'aw lo awˬ hkuiˉ peuˬ taˍ ve jawˇmawˇ teˇ g'aˇ, ka tiꞈ te ve, bon yehˬ te tcuh ve, te peuˬ hk'awꞈ nawˉ, shehˆ hk'awꞈ kuiˬ hk'awꞈ nawˉ hk'aˬ hk'e le, bon yehˬ k'awˉ ce mui leh ngaˬ lehˬ Yeˍsuˆ G'uiˬsha yoˬ k'oˆ leh maˇ shawˍ maˇ caˆ te ve hk'aw lo, Hkriꞈ yaˇ htaꞈ nyiˉ leh naˍ baꞈ te ve, aˬ teˇ hkui nyi tuˬ naˍ baꞈ oˇ ve suhˍ hk'awꞈ oˇ ve leh, oˇ hk'e ve awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e hpehꞈ la tuˬ ve suhˍ hk'awꞈ suhˍ baˆ awˬ hk'aw lo nyi le, suhˍ maˬ nyiˉ-a ve, yeˇ caˇ ve suhˍ maˬ yehˇ ve, behˬ maˬ suhˍ maˬ leh mvuhˇ hk'oˆ suhˍ maˬ chi aꞈ nyi k'o, chi hk'e cawˬ ve awˬ leh teˇ maˬ nyi laˇ sheˍ le. Nyi, yeˇ caˇ ve suhˍ maˬ awˬ hk'aw lo te htaiˍ laˬ ve, beˬ ve, lawˆ ve, meuꞈ ve, kaˆ ve, maꞈ te ve, suh ve, leh fawˉ mehˍ ve, naˆ hoꞈ k'ai ve, hiˆ naˆ naˆ k'ai ve awˬ hk'oˆ kaꞈ nyi, naˍ baꞈ nyiˇ teˇ maˬ, behˬ maˬ k'awꞈ te laˇ k'o, aˬ miˍ kaꞈ k'awꞈ toꞈ laˇ ce, iˉ kaˆ dawˬ tuˬ suh hk'a peu-eˬ kaꞈ loˍ peu-eˬ leh maꞈ g'aˇ hteꞈ peuˬ laˇ tuˬ gu ve, leh mvuhˇ hk'oˆ suhˍ maˬ k'awꞈ te laˇ k'o hk'a le, yaꞈ shu taˍ ve hk'a peu-eˬ te loˍ peu-eˬ ve g'a mawˬ ve. Chi pa taw awˬ lawn chi g'a henˇ k'o, ngaˬ hui hpeuꞈ maˍ ve g'aw mehˍ le. Yaꞈ shu kaˇ naˉ hkawꞈ taˍ g'aw laˬ leh nyi 10 hkawꞈ ga laˇ k'o shiˍ awˬ lawn chi, oˇ kaꞈ hk'a dehꞈ cawˬ ve.